Hey everyone, welcome to my new video. In this video, I'm going to show you the language of Göktürk Empire. The language was spoken 1300 years ago. The ancestor language of the modern Turkic languages like Turkish, Turkmen, Azeri, Kyrgyz, Kazakh, and Uzbek, and et cetera. Now I will read some scripts from the Orkhon inscriptions, from Kültigin inscription, from the Tonyukuk inscription. On the left side, you can see the original Göktürk language. On the right side, you can see the Turkish translations. After this, I will write in the description of this video the English translations of all of them. You can check them out. First, I will read some scripts from the Kültigin inscriptions. Kültigin was a younger brother of Bilge Kaghan, the king of the second Göktürk Empire. His name was Bilge Kaghan, and his younger brother was Kültigin. When Kültigin died, Bilge Kaghan made that inscription for him. So, let's see. Üze kök tengri asra yagız yer kılındukta, ekin ara kişi oglu kılınmış. Kişi oglunda üze eçim apam Bumın Kagan, İştemi Kagan olurmış. Olurupan Türük bodunuŋ ilin törüsün tuta birmiş, iti birmiş. Tört buluŋ kop yagı ermiş. Sü sülepen, tört buluŋdakı bodunug kop almış, kop baz kılmış. Başlıgıg yüküntürmiş, tizligig sökürmiş. İlgerü Kadırkan yışka tegi, kirü Temir Kapıgka tegi konturmuş. Ekin ara idi oksuz Kök Türük iti ança olurur ermiş. Bilge kagan ermiş, alp kagan ermiş. Buyruku yeme bilge ermiş erinç, alp ermiş erinç. Begleri yeme bodunu yeme tüz ermiş. Anı üçin ilig ança tutmuş erinç. İlig tutup törüg itmiş. Okay, what do you think, guys? How did it sound? Did it sound like any nowadays Turkic language, like Turkish, Turkmen, Azeri? Which one? What do you think? Let me know in the comments down below. And again, I will read some scripts from the Kültigin inscription. He was a younger brother of Bilge Khan. Let's see. Türük Oguz begleri bodun, eşidiŋ. Üze tengri basmasar, asra yer telinmeser, Türük bodun, eliŋin törüŋün kim artadı udaçı erti? Türük bodun, ertin, ökün. Küregüŋün üçin igitmiş bilge kaganıŋın ermiş barmış edgü eliŋe kentü yaŋıltıg, yablak kigürtüg. Yaraklıg kantan kelip yanya eltti? Süŋüglüg kantan kelipen süre eltti? Iduk Ötüken yış bodun, bardıg, ilgerü barıgma bardıg, kurıgaru barıgma bardıg, barduk yerde edgüg ol erinç. Kanıŋ subça yügürti, süŋüküŋ tagça yattı. Beglik urı ogluŋ kul boltı, eşilik kız ogluŋ küŋ boltı. Bilmedik üçin, yablakıŋın üçin eçim kagan uça bardı. Başlayu Kırgız kaganıg balbal tiktim. Türük bodunug atı küsü yok bolmasın tiyin, kaŋım kaganıg ögüm katunug kötürmiş Tengri, il birigme Tengri, Türük bodun atı küsü yok bolmasın tiyin, özümün ol Tengri kagan olurtdı erinç. Neŋ yılsıg bodunka oldurmadım. İçre aşsız, taşra tonsuz, yabız yablak bodunta üze olurtum. İnim Kültigin birle sözleştimiz. Kaŋımız eçimiz kazganmış bodun atı küsü yok bolmasın tiyin, Türük bodun üçin tün udumadım, küntüz olurmadım. İnim Kültigin birle, eki şad birle ölü yitü kazgantım. Ança kazganıp birki bodunug ot sub kılmadım. Men özüm kagan olurtukuma, yer sayu barmış bodun ölü yitü yadagın yalaŋın yana kelti. Bodunug igideyin tiyin yırgaru Oguz bodun tapa, ilgerü Kıtan Tatabı bodun tapa, birgerü Tabgaç tapa ulug sü 12 süledim, süŋüştüm. Anta kisre Tengri yarlıkazu, kutum bar üçin, ülügüm bar üçin, ölteçi bodunug tirgürü igittim. Yalaŋ bodunug tonlug, çıgan bodunug bay kıltım. Az bodunug üküş kıltım, ıgar elligde ıgar kaganlıgda yig kıltım. Tört buluŋdakı bodunug kop baz kıltım, yagısız kıltım. Kop maŋa körti, işig küçüg birür. Bunça törüg kazganıp, inim Kültigin özü ança kergek boltı. Okay, now I will read some scripts from the Tonyukuk's inscriptions. Let's see. Bilge Tunyukuk ben özüm Tabgaç iliŋe kılıntım. Türk bodun Tabgaçka körür erti. Türk bodun kanın bulmayın Tabgaçta adırıltı, kanlantı. Kanın kodup Tabgaçka yana içikti. Tengri ança temiş erinç: Kan bertim, kanıŋın kodup içiktiŋ. İçiktük üçin Tengri öl temiş erinç. Türk bodun ölti, alkıntı, yok boltı. Türk Sir bodun yerinte bod kalmadı. Ida taşta kalmışı kubranıp 700 boltu. Eki ülügü atlıg erti, bir ülügü yadag erti. 700 kişig uduzugma ulugu şad erti. Aygıl tidi, ayıgması ben ertim, Bilge Tunyukuk. Kagan mı kışayın tedim, sakıntım. Toruk bukalı semiz bukalı ırakta bilser, semiz buka, toruk buka teyin bilmez ermiş teyin ança sakıntım. Anta kisre Tengri bilig bertik üçin özüm ök kagan kıştım. Bilge Tunyukuk Buyla Baga Tarkan birle İlteriş Kagan boluyun birye Tabgaçıg, öŋre Kıtanıg, yırya Oguzug üküş ök ölürti. Bilgesi, çabışı ben ök ertim. Tonyukuk was the supreme commander of the kings, of the Khagans. And he was advisor of the successive four Khagans, like Bilge Khan and his father. He was really a wise man. In my opinion, the Göktürk language is similar to Turkmen a little bit and some of the Kazakh and Kyrgyz languages, in my opinion. The important thing is here, the long vowels of the Göktürk's language, because nowadays only Turkmen and Yakut and some Kyrgyz words have the long vowels. The other none of them have that. In the previous video, I talked about this. In the Turkmen language we have, for example, aç, aç, al, al, at, at, tam. And the dative and accusative cases are similar to the Karluk and Kipchak's language, yeah, like Kazakh, Kyrgyz, and Uzbek. It sounded like them. This is it. I hope you liked it. If you like it, please like and share. And don't forget to subscribe to my channel. See you in the next video. Bye. Take care. Love you.